Gur Dai, lef Lönsliren. Deling es di 1. April fan 2017 en di leest Dai, dat jir bi di Baanhof ön Muasem jen aarbert. Sa sjocht et tömenst üt. Ön di Achtergrün ken em se, dat er wat ombecht uuren es en dat diar Liren ombilaap. En dan jaa maaki Elektroslachboomen, dat jir nemen muar aarberi mut. Aur dat fuarof di Baanhofsliren jaa di Slachboomen ap en dial drait haa. En di Signaale en di hiili Kraam, di Wiken, dit uur fan Hüsem aur Telefoonwiiren bitiinet, dat jir uk nemen muar set mut. En des coming aur Liren, dānen diar aarbert haa, sen tö jüür. En nü skel dit lewer di Elektronik fan Hüsem maaki. Jaa. En diarom sen jir uk di Signaale henkemen fuar di ualen. En di ualen, hur em uk bitiinet, kum uk wech. Tö min Jungenstir ging em jir iin, diar om di Huk, en diar küür em di Köörkaarten koopi bi di Baanhofsman. En wü haa balet me di Jungen fan di Baanhofsliren. Man dit es nü fuarbi. Naa Weesterlön ging dit da jir aur tö di Merelbaanstich. Diar rochts hen jaav dit ek. En diar küür em jir iinstiig en diar me langs. Jaa, dit heer em jaa fuar di Seekerhair foranert ön Jaar 2005 sawat. En diar heer em dit jaa naa rochts aurlair. En di Trap henbecht. Man hur em ek taacht heer, diar heer em jaa techtmaaket al, dat diar niin Köörkaarten muar tö koopin wiar. Wiar en Automaat. Diar achtern es jen wesen. Man di wiar diar jens önstöken en diar kām diar ek muar nii. Fuar Muasemböörn es et niks muar en köör me di Toch tö Weesterlön. Jaa, jir kām di Baanhofsman üt di Düür, ging diar hen en drait di Slachboomen ap en dial. Sent Marts 2017 ek muar. Wan em Muasem Baanhof sair, da skel em uk om di Drügerii teenk, diar wü ön di 70er Jaaren fuul wiar. En jir her di Raiffeisenkas höör Laager. Dit skel man nü wechrewen uur. En nü skel jir Gewerbegebiet hen. Naa, wü fo dit tö sen. Di nii Buurerii üp Söl es jaa noch me di Kreetern tö maakin, dānen me di Dieselautos ombiköör. Jaa, jir stuun wü fuar en ual Form-Blok-Signaal. Dit es me Wiiren tö bitiinin. Dit uur fan Kairem oder fan di Baanhof Wiiren tain, da gair et ap en dial. Dit kumt man uk jir of bal. Diar es al dit nii Elektroniksignaal, dit maaket diar bedorf Dai en Nacht Leecht. Di hiili Formaak kostet 20 Miljoonen Euro. En dit gair diarom, dat ön Muasem en ön Kairem niin Liren muar sen, dat et fan Hüsem stjüürt uur ken. En dit gair diarom, dat mejens tau Tochen iin ön di Kairemböör Baanhof köör ken. Dit gair nü ek. Dit jit, fan Weesterlön di Toch mut jest iin, sa lung skel di üđer jir teev. En wan di üđer staant, da mut diar des iin. En dit skel beeter uur me di Elektronik. Sen biiring iipen. Dit jit, di Toch, diar kumt, di mut döörköör, di mut ek, di Toch, ek önhual. Kairem, safuul üs ik weet, et ken en Autotoch wiis, dit mut et ek, diar kumt er al. Em jert al, dit es en Autotoch me jir drüger. Kiik. Dit es di nii 245 me fjuur Bagermotooren. Di hüült alerwegens en bet, wan er langsamer uur. Dit kumt fan di Brems. Dit sen Luchtpropeller ön, en dānen maaki sa'n Spektaakel. Sa'n Autotoch es 600 Meeter lüng, weil diar fuul Autos sen noch wech. 1000 Tenen weecht sa'n Toch. Nü wel wü jens teev, weder hi techt gair, dit Signaal, dit gair jaa döör üüs weđer, diar wel wü dit jens se hoog. Di Toch es dach önhölen. Da weet ik uk ek, wat dit nü skul. Jaa, luki, en dit es di Kairemböör Kreeterplaats. En di Kreetern fuar di Molk, ja kum jaa me di Autotoch. Jaa, uk di Kairemböör Baanhof es ek iinrocht fuar Liren, dānen naa Weesterlön köör wel. Jir jeft uk niin Köörkaarten. Wan em en Rulstööl heer, da skel em di Trap dial, of en Aptoch es diar. Jir es en Aptoch, da skel em, diar es en Ramp ap, en diar jens trinjom, en jir es en Ramp ap. Jir jest Köörkaart koopi en da weđer töbeek. Jaa, da kenst uk en Taxi röp, ek. Di Baan halt ek fuul fan Sölring. Elektrik en Elektronik aur ales ön di Warel. Jaa, sa jert dit. En wan em bi es en aarbert ön di Elektronik, da es er jens uk en Wiir ek önslööten. En sa sen fan Muasem bit naa Kairem jen, tau, trii, fjuur Baanaurwain me Liren ütstafiaret, dānen üppasi, jaa, dānen ön Auto. Dānen uk en Dixi fing, en wan't kuul es, da lapt uk jens di Motoor. Dit kumt er jaa gaar ek ön. Wü haa jaa sa fuul Diesel en Energii, diar ken wü jaa lecht en bet me ombioosi. Jaa, wis diar fuar fan di Kairemböör Baanhof set di nii Elektronik. Dat ön di Baanhof nemen muar aarberi mut. Jir küür em bit 2005 sawat döörköör. En diar achtern es di nii Aurwai. Of dit jaa nii sa drin ön Kairem bi becht uuren. Boah. Diar sen ja me trii, fjuur Man ön Gang en tau Autos. Des Schacht jeft et jaa uk nii Verkehrslichter, dat wü gaar ken, wan wü ön Holt gung. Signaal es ofgingen. Dit ken em da naist Week ek muar se. Jaa, di Mensk es temporär. Hoken weet dit beeter üs di Baan? Dit es jir en temporär Hüsji fuar di Opwarers. En di nii Slachboomen. Hur uk niin Mensk muar fuar nöörig es, bluat ön Hüsem jen, diar üp Knoop drükt, wan't ek slaaget. Jir sjocht em di ual Signaale, diar diar achter wiar, di sen wech. Diar sen bluat di nii ön en Linie. En da teev wü en Toch, hur wü jir di nii Slachboomen jit wegen. Dit es di Sokel, hur di Automaat stönen heer. Oh, diar gung di Slachboomen dial. Ja gung bluat jit hualev aur Straat. Jir uk wacht nemen muar. Jüst diar wel ik beden jen help me di Köörplaan. Wan ja wel wat fraagi, wü ken jam fan deling ön aur riet. En dit es di nii Teevhal fan 2005 of sawat. Dit es ön üüs lef Friislön, Liren fan Fastlön üp di Toch teev. Dit es di nii Aart, hur di Baan me üüs nagacht. Salung üs ja man Plaats fuar Mensken hual en ja transportiari wel, da ken wü noch töfreer wiis. Okay, nü maaki wü wat, dit haa ik 50 Jaar ek waaget. Ken niks pasiari, es nemen diar. Dit es dit nii Technikhüsji. Uk en Antenne boowen üp Taak. Deling es di 3. April en nü wel wü weet, of dit wat braacht heer me di Niibechning. En des Toch es en bet leet, of weder skul 23 bi Kairem köör, di üder teeft en skul 34 kum ön Muasem, en diar wiar dit normalerwiis sa 10, 11 Minuten, wan des naa Kairem köört, di üder weder ütkumt. Nü wel wü luki, hurfuul leeter dit es. Di köört weder, hat es 25. Da wiar di üder Toch normalerwiis 1 Minuut leeter. Wü stuun weder ön Kairem fuar dit Signaal, fuar dit nii Signaal. En dit Signaal, dit es ek bluat me Leecht, dit es ofskailig intelligent. Dit ken sii, hur waker di Toch köör mut. Di Toch jir ek muar önhual, di Toch bluat luki, hur waker hi iin ön di Kairemer Baanhof köör mut. Jaa, em ken dit binai ek se. Dit sen 40, dit es en 4. Di mut me 40 ön di Baanhof köör. Jaa, luki, diar gung di nii Elektroslachboomen dial. Di kumt binai tö Tir. Jaa, dit es sagaar jüst tö Tir. Dit wiar da knap 9 Minuten. En fuarof wiar't 10 bit 11 wesen, da heer't sa 1,5 bit 2 Minuten braacht. Jaa, tau Arbetsplaatsen mener. 20 Milionen forbrent. En 2 Minuten mener. 20 Lop raaki's di Toch aur di Dai, ombi. Dit sen da 2 mol 20, 40 Minuten ark Dai. Na jaa. 36. Normalerwiis wiar di 36 kemen en 38 köört. Man diarfuar sen uk masi Toogen wechköört, ne? En di kum uk ek weder töbeek.